Catat nama-nama. Jangan ngomong. Dua lagi, dua lagi, sayang. Dua lagi. Iya.